Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattor Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé gom laganir hotá hoiyum de aziya. Ehón Rohingyar hotáre beci maincé, kiyá, duniyair mazé ek lombórot foijjé de hétolla, mamela hórkot beci dóñr óiye de. Hétolla Rohingyar hotáre, Rohingya ziín hoibó houk, hín maincé cóba goríyore translate gorí fúne. Cóba goríyore. Zattú ziyánore fusár goittó, fúinto mone hoóri. Te hétolla beci behañsura hotá hoón, zattíyalla nuksan. Zettór boói no faro, ettór hañdóloi faida nái. Sibanor sóçe agagura gú ói zaibi. Górot gólaiyore kuñir fiṭṭé fanibó. Kuñir zodi górot góle, kuñir fiṭi, kuñir sur goré de, kuñir zodi gór gólile, doroza bandile ó, agagura gú, bazi zindigi no baindó. Agagura gú gorí félai, firit firit mariyore. Te iyó zettór manúic no, héttór gal maron, zettór boói no fare, héttór hañdór lon, kuñir fiṭa diyé fan. Te ehónor mamela óilde aziya militeri ar Borma, dunuwa tara tara koum. Borma, Borma. Ek koumore mazé uggúa fozat óiye, Allar azab aiccé, híba yé ezzonore ezzone maredde. Gengo Muruni hoódde yían, Gengo Muruni hoódde yíanor mazé neng kaiccé roa, híanot fañs sán gór raikké, só añcót górot. Fañs sán gór asé, dure dare fori giyói de hétolla. Beggún fura dibo lage. Beggún fura dibo lage. Baade no aró kissú kissú zagar mazé jet pilin loiyóre, ziín larár moidanot mara fore, híin loiyóre mariyóre mura erai félar de, lal gorí félar de mura. Hoódde ki, añáttu zobin lagedde. Militeri Min Aung Hlainge hoódde, boumor zobin dhunge. Zobin yían táile óiye, bocóbac manúic abbar aile gorí faribó. Yá ziín NLD partor manúic asé, Aiccán Bádama ókkol en hoddúa, NLD hóraf manúic ziín asé, NUG r, NUG Aiccán Bá partor manúic ziín asé, iín táa no foribó, iín no táile. ASEAN ot laiye, zoruri habos nai laiye. Hotá diyé. Ze ziyántu fare yíantu dedde ire ASEAN or babote. Ijjot foóila lota nai de óile, maincé yó hoór tarár lai. Ó tuáñráttu foóila lota nai kiyá, ASEAN or mazé, fottí decór mazé mosala, zar decór mosibot, burai te sáf no goríbolla buli tuáñra ASEAN ore baindó de. Zar decór burai te sáf no goríbolla. ASEAN or mazé zedún dec asé, edúnor bekkúnor bútore Bormar dóil e zalemana hórkot iín beci issá decór mazé asé. Zetuán asé. Maincé iín tuli anor hotá. Yurop, Amerika hoóde híinot zaga yó dóñr, manúic ó beci, maincór fesiliti ó beci. Cisibá héçe nái kiyá? Manúic iín, íkkar manúic thenshon ottú mukto. Kamiyabir torof kiyólla. Thenshon neillum keéngorí, soillum keéngorí, foráiyum keéngorí, foijjum keéngorí, hamot keéngorí, iminottí héçe manúic híinot nái. Thenshon íbat nái. Ham lagedde né, netor mazé eplai goijjó, hamor amor óile tuáñra eçé ham foóñiccái. Ólla zagat ham ekkán asé, beton eduna. ASEAN or mazé cisibá nái. Tuáñra ham gorái, kuñtái fiçiyóre duñrai dibo de. Guñça asé, guñça. Hétolla. Ehón aiyó nizor koumor uore. Zator bútore hoto dóilla fikir goróinna manúic asé. Burai goróinna, sobsete 99% burai goróinna, 99%. Kiccú balai goró fangori gorí burai goróinna, Ar kiccú original burai goróinna, ar kiccú ham horosor levelot zaiyóre burai goróinna, ar kiccú rajjonitir levelot zaiyóre burai goróinna, ar kiccú nizor zindigir mazé ar oinno maincóre burai gorát diyóre, hoto dóilla burai goróinna asé. Ke gail diyóre burai gorér, tuñí ki inor fóti né? Inore ki ósiba? Naki hinore juab diba, burai juab burai gorí diba? Naki tarare mana goriba, naki burai juab bura gori diba? Sobse betar hotá óiye de ki, Rohingyalla ham goródde Rohingyar themedor mazé. Rohingyalla ham goródde themedo hoódde, Rohingyar themedo en hoódde, kissú maincé buzí no fare. Mog bagire, Moge ki hoór, Rakhine Army. Inglicot hoiyé de. Borma hotát hoilé Rakhine themedo. Tóile Rohingya hotár mazé Rohingya Army. Rohingya diyóre Inglicot hoilé Rohingya Army. Zodi se Rohingya hotár híanore zodi uanot, uan hoitó sailé army re, Rohingya, Borma hotá mile Rohingya themedo. Zeto dhai asé, zeto zon asé, zeto dóilla asé, ze dune koumolla ham gore themedo banaiyóre, fouji sokol loi, in bekkín. Hían hoilé maincé tháre de ki ite uggware hoiyé de. Kiya? No buzé ekkán uri baña tinnán hoódde. Tóile Rohingya themedor mazé hoto dóilla goríyore maincé burai cisiyan gorédde cisiyan, hítarare burai gorédde yían. Híanore ósiba? Naki híanore tui añáre burai goijjós, aññí yó burai goijjóm, añára yó tore burai juab diyóm. Naki tui añáre burai goijjós, tui guñça koumtiyare burai goijjós, tui uggwá Rohingya themedore burai goijjós. Hítara yó tore zodi héngori burai gori juab dedde óile, 5 minithot tikibar honó surot nai, honó zaga. Uggwá maincé hoódde, ekzon maincé, íbar fisotte óite fare, thuta futa bañsur aró dui uggwá manúic asé. Rohingya themedo ókkole manúic marer. Ze dun duniyair mazé bondukor paátor manúic asé, híne manúic maille 5 minit, 10 minit maille bekkí maijjó zagói. No mare. Ziyán boumot zomin thunga hoiyé. Añára manúic no marir. Maille Borma cóor ziyán, Borma ziyán asé, yíanor mazé 1 gónda mara no foribó, gura dec fura zaibo, manúic fura zaibo. Bas, e hát gana bec komor mazé manúic moredde. To hodún manúic híinor burai gorédde, burait morer en hoitó saádduwa. Ruáingar bela to héndila. Kissú maincé burai gorér 99%. 1%-e balai gorédde híbayó burai nogoré fangori goríyoré. Gom ham gorédde 1% ottí híbaré 100% goríyoré hom 10%-e gorédde. Azar kaçat foijjé balai ham gorédde. Tará keén goríyoré hoódde cisiyanoré, eto boro mosla iyanoré age loi zaiyum en hoódde óile, buzáiyoré, buzíyoré, hunikiyoré hoibálla zu nái. Aññí nize buzílam, tuáñre buzáilam. Buzíyoré tuáñre buzáilam, honó zu nái. Tuáñr gan tuñí no buzó dóilla. Balai bicí dhoóñr gorá noforé. Cóñço goríleyó, cóñçor mazé Allatala borkot dedé yían, añárár koume zattíya yían añára hom lof faiyí falla. Kiyá? Dhaung marta, mane kúñth mari añára taratari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja hóbor ki hoiyé? Nur Fatri killa? Bicí gom hóbor hoiyé en hoiyó. Bóle kiyá? Hóde kiccú buzónot no aiyé dé tolla. Beci bura hotá hoiyóm. Mogor tuáñr buzónot no aiyé dé, tuñí héddur no foóñso dé, aññí loizaidde héddur no foóñso dé. Baki buzibálla kucíc goijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.